Toto ne ka uno, ka we tswen ga o. Uma mbulun chonga o. Chaya ngu are, tita ya o. Tiviru tindulum, tuwe ka shangere. Chaya ngu are, tita ya o. Tiviru All the way from Adamawa, from Rivers State, Janet Atoga, un kpa ngu hen, Janet Sissoho, Edo, Taraba State, un kpa ngu hen, Theresa Gbaden, Zamfara State, u hen, se su Priscilla Abado, un ka Jechira, se su ve jimin cii, a hemen kasev Jechira, mba ve lu hen ve vese Jechira. Pastor Mrs. Ngumbu Aboda, kpa ka wen Kasev Tiv in Diaspora, mba ember imôngo vea His Royal Majesty man Ngô u Tiv sha anyom 70, ve kpa mba ably represented heen. Kasev Diaspora, ne mba hen kpa ne we sha nahan se nenge a ven. Ka sha mi. Se lu keghen shighe u se lu keghen Ngô u Tiv ne hide ne cii ve se tôndo cake yô, se lôhô Immaculate Conception Children's Choir, ve lumun yô, ve kpa ve due, ve er ikaakpase, mba heen ne, Immaculate Conception. A minti ve ngee ga cii. Or môm nan sha ande cie nen ga. Mo ka Father David Hange, m ngu father sha St. Peter Ucha sha Ico, sha Turan sha la. Se kaa se va, se va kohol tor wase a er anyom 70 years ya. Yô, kwagh ne a due, se ungwa kpishi, i kaa er, yange ityô ve tema ve haa votu, ve na un tor, kpa cii man i haa votu la yô, Aôndo vande nan un tor. Nahan tese er ityô kpa ve lumun a tor u Aôndo ne ve ne, nahan se mba wan tor kwagh u Aôndo tindi se, se mba wan un ye. Za nan hemen. Bia u Tiv, er tom u Ter Aôndo a tindi u yô, Satan a de nan we gbe ga. Bia u Tiv, er tom u Ter Aôndo a tindi u yô, Satan a de nan we gbe ga. Bia u Tiv, er tom love as I have done, so they can see what brother means and can feel that they are one. I call you from your brothers, I send you in my name. I light you with my spirit fire to burn as my love flame. I call you from your brothers and send you in my name. Congratulations and jubilations. Prayer is seventy years, that's why we are happy. Congratulations and jubilations. Daddy is seventy years, that's why we are happy. Congratulations and jubilations. Prayer is seventy years, that's why we are happy. Congratulations and jubilations. Thank you very much. Daddy is Say, seventy years. Thank you. Se sugh mbayev man ta kpishi. Your Majesty. Se ve ishima i ban se tôndo kwase ne. Gbe me Ngô u Tiv ngu, okay, ngu van. Nahan wan ishima u a er kwase ne ne, ne lumun yô, ne va ken. Like to have somebody that will make the presentation of this cake. The cake presenter, please. Say, uh-huh. Er u tôndon cake ne, se mba eren msen sha kwaghyan la. Ter, se sugh u sha kwaghyan u u ne sha ci u ember anyom 70 a Ter wase ne. Veren i you ngi sha mi, se ngohol a ishughun ken iti i Yesu. Amen. Se mba yilan Nsember Iorsa. Nsember, we lumun yô, u va na kwaghôron sha cake wase u se ver hen ne, iyange ne yô. By the honor bestowed on me as the master of ceremony, I hereby swear you in as the commissioner for cake affairs. Ne lumun yô, kuran ne ve. M sugh gbing aya tutu kôr nô. M sugh Terem man Begha u Tiv cii. Happy birthday, Daddy. Aôndo a seer anyom i hemba nahan. M sugh Mummy kpaa, m sugh ne gbing aya nini nem, u shi m tile sha ishigh ki mbayev ne ne. Mummy yange yila mo er wan ne un soo kwagh u cake u Daddy. Er mo me lu icuku, Mummy ngu ndahar ga. Yô, mo a lu icuku. Ka sha mi, Mama, m sugh. Nahan ne nenge cake ne yô, a lu ne ôr yô, i kuma idye 7. Hanmô yô, anyom 10 a uma u Daddy, anyom 10 a uma u Daddy. Zan zan pe yange va hingir u cilin di a tema sha ikyôn ki tor ne. Ne nenge yô, er Daddy lu er nyôr tor ga, shin er nyôr tor kpaa. Ne nenge, takerada ngu hen, i nger sha mi je Holy Bible. A kôr Aôndo zan zan, shi ka una ôron kwagh a vese kpaa er, we u kôr Aôndo, we u de kenden Aôndo ken inya ga. Takerada ugen ngu hen, ngun ka ikyav i akaaôron a Tiv i nger ker, kpa se gber sha mi ga. Shi ne nenge hen yô, ikyav i tahav mbu Daddy ngu hen, ikyondo i kwavbegha ka a haa ne. Map ne m ta ior ikyaren sha mi gbing hen, mbagenev fa, mbagenev fa ga. Shi m fa me ta hegen kpa mbagenev vea fa ga, ka Big Sis nahan. Ne nenge map ne a tese, ka map u tar Tiv. Ka Benue ga, ka map u tar Tiv. Ajiir a a lu ken tar Tiv cii, ka a lu sha map ne. Nahan zan zan zan, Daddy a va nyôr 70 years ne kpaa, Aôndo seer un agee, ka sha u a seer nengen sha tar Tiv cii. Ne nenge idye ne i lu guman nahan. Inja na Daddy a tema hen Gboko, kpa ashe na kape i lu guman, hanpe ônov nav ve lu cii je la. Ka ikyav i idye ne je ne. Nahan msen wase nyian ka sha u Aôndo a seer un ayange, man agee kpaa i hemba nahan. Ken iti i Tor wase Yesu Kristu. Amen. M sugh Daddy. Happy birthday again. MC nahan. Ka sha mi, privilege u lun MC. Begha u Tiv je nan ka u me lôhô. Una tile shin ijiir i i gbe pe una tôndo cake ne je ne. Nahan Aôndo a seer tor. Tor, Aôndo a na bea. I na Aôndo a tsa a we sha u ki ti u nenge sha ci u Tiv zan zan ne a ne. Hegen ka u kôr we sha ihyô la u tôndon cake ne. U tôô kôr a nanga je a wou sha we, ne hungwa nongo. U kôr we sha cake la. Se lôhô childhood friend. U a lu shiada la, una va lu her, una lu nengen er se er ta ne yô, anyom 70 ka kwagh u kiriki ga. Medical doctor. Mo yô, ne ka una va tile. Una va tile pe Ter nan tile. Amen. You're celebrating your birthday today. Happy birthday. Stand there, yeah. Medical doctor, ka sisters nav cii ve va hen. Nahan kporom nen ken cii. Ngwa. Say childhood friend, eh? Kposo one va shan. Stand here with them. Tile i da ve la. Ngwa. Ka sha mi. Thank you. Your Majesty, u nare we, Ter, u kôr a ihô la, a kwagh u mlan hi we ga. Ôhen, hanma wen cii nan nare we nan za ve la. Everybody, stretch your hand towards that. Stretch your hand towards it, everybody. Yes. So we're ready. Go ahead. Let's go. Se mba tôndon cake ne. Ken iti i love, dooshima, ei ga? Nahan me, i nam kwagh m er, m lidi ne, ne tôndo cake ne. Nahan se er nen spelling u love ken zwa Buter man ne tôndo, ei ga? L-O-V-E. Se been yô, ior mba a tôôn akaa a lamen kpua kpua kpua, mba ve lu a kwagh u lamen la, se lam kpua kpua. But before that, se lu a her, best friend una propose toast. Mtem u tem hen ne er u benden kwagh yô. At this juncture, permit me to invite the childhood friend to propose a toast towards this 70. Praise the Lord. I say, "Praise the Lord." I am honored and privileged to propose a toast on the 70th birthday of my childhood friend, His Royal Majesty Professor James Ortese Iorzua Ayatse and his mom, Her Royal Majesty Professor Hembadoon Felicia Ayatse. While we are there, we are talking about God's numerous blessings in his life, and we came to a conclusion that all about him is divine. Is divine. So my proposed toast will be along that line. And whatever I say, I want all of us to say amen. First, His Royal Majesty, your ascension to the throne of Tor Tiv the Fifth is a divine appointment. And just like God asked Solomon, "What should I do for you?" And Solomon says, God has given him enormous responsibility. And to shoulder that responsibility well, God should endue him with divine wisdom. I know you are an epitome of divine wisdom. And I'm asking God to endue you with more divine wisdom so that you will lead the Tiv people well. Can I hear amen? And also, I want God's divine presence around him for divine power, for divine provision, and divine protection, so that the ministry that God has given him concerning the Tiv nation will not be cut short. Can I hear amen? And I thank you all for coming. You can fill your cups. Fill your cups. And let's appreciate God for all that He has done. Stand up, stand up. Let's stand up with our cups. Ivana kwa. Please, shall we rise, please? Everybody, let's give honor. Let's wait a minute. I na we cup ga? Please, so ne lu mo ya, pe i gbe pe tambe nen kpua a na bea. A na bea cup ve gôutiv ga yô. Toast ne lu. A lu toast ne ana. A lu toast ga. Drink for Ka môm la. His Royal Majesty and Her Royal Majesty. Bring cup for His Majesty. Put drinks. We are waiting. Mba zua kôp ga. Fa nen. Fa nen. Ke, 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 na dadi a mo ne. Lel mo ya wan a ishima, se mba a zua kôr pa hemba don. Oryev se yem hen a bem na, u van a kape a. Praise and adore. You alone are worthy, Lord, to be praised and adored. You've been faithful, Lord, through the ages, Lord. That is why your name, that is why your name is forever praised. You've been faithful, Lord. Through the ages, Lord. That is why your name is forever praised. You alone to be praised and adored. You alone to be praised and adored. You be faithful, Lord. You be ages, Lord. That is why your name is forever praised. Sing it one more time. You've been faithful, Lord. You've been ages, Lord. That is why your name is forever praised. Because of me, you give up your life at the cross on Calvary, shedding your blood for me. What more can I do? What else can I say? But to praise you. And to praise you, Lord. My heart singing. Hallelujah. Let me sing. Lord, because of me. Thank you. A shami. Igen yô, se na jighjigh se bee yô, kera ngu uwegh gbilin ga. Ne lumun yô, ne tile sha, se na anyom 70 ne icivir. Let's remain standing, and we will conclude this in this manner. I will pronounce our desires for His Majesty, and you agree by shouting "Amen" seven times. Seven signifies completeness in the scripture, and that is to say that God will do all that we have said perfectly well. One, we want God to empower him sufficiently to do that which God has called him to do. And also to ensure that all weapons fashioned against him will fail. Will do what? Fail. And his reign will be marked with remarkable achievements, so that long after God has called him away, he'll be remembered for these achievements. So, and many other things, many other things. His wife will continue to be very supportive. I know she has always been very supportive, most especially in prayer. God should pour upon her the spirit of prayer so that he will support His Royal Majesty. And in togetherness, God will use them to put smiles on the faces of the people of Benue State, or indeed the Tiv Nation. If you agree with all these things, raise up your cup and say amen. Seven times to show completeness. Believe God has done it. Cheers. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Thank you. Jesus here. You have done it again. Majesty. Your special way. Yeah. What was impossible, you make possible. Jesus here. Say, one more time. Say the name of God, all face to face. Jesus here. You have done it again. Jesus here. Pastor Mando, goodwill messages. Two, two minutes. Augustine Mando, come forward. Elder Augustine Mando, come forward for your goodwill messages. Two, two minutes. Aye. Augustine Mando. Two, two minutes. We don't have long speech, please. Take this one. Take this very one. Take this very one. A goodwill message presented by H.M. Nenge, a pupil of Glory Nursery and Primary School, Gboko, on behalf of AMAP Nigeria Limited, Glory Schools, Deepat Motors and Oasis, on the occasion of the 70th birthday celebration of the Begha u Tiv, His Royal Majesty Orchivirigh Professor James Ortese Iorzua Ayatse, CFR, the Tor Tiv the Fifth. It is with a heart full of gratitude to God Almighty, the creator of heaven and earth and the giver of all good things, that I stand here today on behalf of Brother and Dr. Mrs. Augustine Mando, who is the MD and CEO of our above-mentioned establishment, to humbly and joyfully congratulate Your Royal Majesty on the glorious occasion of your 70th birthday celebration. We thank God Almighty for blessing you with a life of wisdom, service, humility, and godly leadership. Your reign has continued to inspire peace, unity, justice, and the preservation of the rich cultural heritage of the Tiv Nation. As a father, scholar, spiritual leader, and a royal icon, your life remains a shining example to the younger generation. The Holy Scriptures declare in Psalm 92 verse 14 that they shall bear fruit in the old age, they shall be fresh and flourishing. We pray that God Almighty will continue to strengthen you with divine health, uncommon wisdom, long life, and abundant peace. May your days be filled with joy, and may your leadership continue to bring progress and harmony to the land. Your Royal Majesty, as school children, we are deeply encouraged by your dedication to education, moral excellence, and the fear of God. Your Royal Majesty has shown us that true greatness is rooted in service to God and humanity. Once again, on behalf of Brother and Dr. Mrs. Augustine Mando, the management and staff, the learners, as well as the entire Glory community, extend our sincere and deepest heartfelt congratulations on this remarkable milestone. We pray that God Almighty crown your new age with greater grace and everlasting blessings. Your Royal Majesty, the paramount ruler of the Tiv Nation, sir, may the protection of Psalm 91, the security of Psalm 23, the wisdom of Proverbs 9 verse 10, the treasures of Isaiah 45 verse 3, and the blessings of Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14 be with you today and evermore. Distinguished ladies and gentlemen, kindly stand up and join me to celebrate the benevolent, compassionate, gracious, wise, noble, generous, faithful, beloved, erudite, rational, dynamic, purposeful, and above all, God-fearing ruler of the Tiv Nation, His Royal Excellency Orchivirigh Professor James Ortese Iorzua Ayatse, CFR, on the glorious occasion of his 70th birthday celebration. Thank you all, and may God bless you abundantly in Jesus' name. Kwagh la kuma u kuren ave ga? Thank you. Ka saa ngula kpaa, ka beme u saa ken ishima ga. Kôr ma mi her a saan a nengen, kôr ma mi ken a men. Se mba ve bee yô, man mzough u Tiv. Mzough u Kasev Tiv Worldwide. Sha hemen u Chief Mrs. Ngumaren Anyiwen. So, ve tesen kwagh la kera been yô, man se na ne ian, se bura kange kwagh la kpene kpene dedoo. Kwagh u or a gba zuan ashe sha mi gaa ga. Thank you very much. Ne lumun yô, kure nen ave ve. Or va ngohol. Pia ngohol se ga. Ngohol ian kera, ngohol ian kera free free. Ungwa. Se sugh ne. De kasev Tiv be. Kasev Tiv ka ne hen. Kasev Tiv mba ve mough sha kure, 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 ku va nyôr hen je ne. Your Royal Majesty, Professor Iorzua Ayatse, we felicitate with you on your 70th birthday. We have this to present to you as a Ka zwa Tiv lamen kpa. Lam zwa Tiv kôhô kôhô, ior mbara ungwa. Kpa ye kasev Tiv due heen. Sha mi. Zaki, se sugh u, se sugh u Begha u Tiv, se sugh u na gba u Tiv kpaa. Saan se, man se mba ember vea we sha birthday wou u anyom 70. Se mba sônon Aôndo nahan ser, Aôndo a hemen we ken tom tsough wou u u lu eren ne, a na u agee, a na u tahav, man a na u mfe u yange na Tor Solomon la, sha ci u hemen tar u Tiv ken ayange a u uma ken tar ne cii. Se mba sônon nan kpa tsa shin tar ne, er yange na Metusela tsa shin tar ne nahan. Se mba van a kwagh ne nahan sha ci u va nan we. Nahan we sha ci u nengen un mbu iyange ne, u fa wer ka iyange i u nyôr anyom 70 yô, kasev ou, ônov ou man anmgbianev ou ken Tiv, ve va lu ember a we je ne. Ka kwagh u ve a mi je la, ne lumun yô kure nen ave ve. Se Yesu. Kasev Tiv. And one. Amen. Or ngohol a er. Begha ngu hana? A kar a yem hana? Okay. Be. Se yila Simon Yosue. Un kpa una tôndo kpa sha miniti uhar uhar, ne lumun yô. Cii man Simon Yosue, wan kwase u a lam hen tembe ne. A ver ishima i ma un tii bee a hikyoso, ma un tii foto. Nahan za Pastor Zasina. Wan kwase u ma un tii hikyoso iyol, ma un tii foto. U ne kwaghôron hen ne. Nahan. Se sugh ne kpishi. Simon Yosue ka wan u Begha u Tiv. Iyange tema lim hen kishima na er i mar un je ngu a nenge Tor Tiv ga, shi ngu a nyôr hen kwagh u Tor Tiv ga. Yange wan tema ki ya, hen imo zan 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 zan, gber imo ne, a dugh imo ne. Yange va nyôr ha kwagh u Tor Tiv, yange mough angahar, lu tugh wheelbarrow wa ikyav, shi mi va nyôr ha kwagh u Tor Tiv, er yange u nenge sha Facebook nahan. Nyian una lu gberen. Cham nation i yange dugh la, Simon Yosue. Ian ne ka i you. A undu yan er kwagh doo ya Begha u Tiv. Yange nenge wan a pine ye, ior mba nahan ne, ka u ne ngwen côghol. Begha u Tiv kaa er na u fe kwagh nahan a. Ka nyi ka u soo we m er we, kaa er un soo u zan makeranta. Begha u Tiv na wan admission, ngu eren law, a sember eren matriculation. Se kure na ônov ve. Nyian kpa ngu shin makanta, a mo u yem a va due hen higyon, a kaa u ne, u ne lu heen? Nyian kaa mer gba hami ga, a ker, u ne va yange, ha sted yô, ka u ne va nyian ga yô, u ne nyôr a ya tugh ga, Samuel sue, ya ne ka iyol. DJ, u za we shin kwagh we na nahan, u kohol tsember. Thank you. M sugh, Terem Tor, gba Tiv cii, anngôm, gba Tiv cii. M fa kwagh u me ôr, ve una kuma sha kwagh. M lu a mi ken ishima u ôron ayange nyian sha mlu, Terem a ember anyom na a kuma 70 ne ga cii, sha ci u iember i iv m ken ishima yô. Terem, m sugh, m mase ôron ku icam, shi i lu ken ishima saa saa la. Let us be here. Thank you very much. Sasega wa ki hia. Shin ka una wanga. Aha. Se bee ya man CPC. Va hen. Za me wasu, vea wan Terem ne wasu san. Ngwa. You are a gum ojala. Okay, CPC. Okay, come now. Se sugh Ter wase, be a Tor Tiv, His Royal Majesty Orchivirigh James Ayatse. Se mba mbayev, mommy wase ngu hee la. Se soo identifying with we, se soo u lun ikyua we nyian ayange i ma u or lu anyom 70 nyian ne. Ka nyian ga anyway, kpa se mba ember nyian. Saan se iyol kpishi. Sha iyua i Aôndo shi a ne se ne. Se mba pinen er, tor a lu uma gbem sha won, man shi a lu uma happily kpaa, a lu uma saan saan, saan saan, i di lun u lun uma ve lun ken zayol ga, ka wish wase je la. Long live the king and happily too in Jesus' name. Nahan yange mama tindi se tom, se er tom sha u Second Tiv Women Summit last year, 2025. Ityom i ye i tindi se la ye i doo se kpishi, shi saan se iyol, shi se mba ôron nyian kpaa er mama a tindi se gbem in Jesus' name. Se mba a kwagh gbing ga kpa se va a anmgbianev ne heen. Se wa kwagh shimi. Ee, i na Ter wase, kwagh ne kuma sha a na ga sam sam, kpa ku tesen dooshima wase, se sugh ne cii. A sha mi se. Mba pinen ian ve man ve tee foto, ve bee a u Tiv Television, Tiv TV. They have a special presentation. This is the time. Thank you very much. Tiv Television. A been a Vertex. Vertex, are they here? Tiv Television, ngô mba heen? Kwaghsia, Aôndo a na u mfe, Aôndo a na u anyom, tsa sha won i double i u lu celebrating nyian ne, ken iti i Yesu. Ve kaa er, ve jiir kposo kposo man gbenda vihi a, tugh va ire. A ka nan ve fetyô u lun hen ga, ve gema ve kaa er se mba se lu ikyua hen ase, se lu sha icivir, se sugh ve. Akaa se va tôô je la, ngohol ikyav ve kera. Tiv Television. Television. wese kaan er, se a ngu ga. Wea de u civir mbavesen. Ka er se er nahan ve Aôndo una za hemen u nan se iveren ye. Ka statement man motto u Tiv Television je la. Nahan nyian. Okay. Mba uhar, mba uhar, inja na yô u va a mi ka present tseegh ga, sha ci u ve uhar ka môm ga. So u na môm tseegh yô, a doo ga. Kpa ka size u u we zan cii la. Ka mimi. Tô, m sugh. Sôkpe. Tese ka er size la yô doo, alaghga mama wase una na iyol. Nahan, u ka we, u lu a na. A ngu kposo ga. Ehen, ya. U tese u gbe pe na la. E sugh ne. Ka sha mi Teso. We kpa ngu a kwagh. Mo u dugh, mo u tese. Ka u i tseere, u na mba i lu hwa, enga u er doo, kpa ka mba i tseer ve lu ye? Oho, okay. Okay, u fa kwagh tsa, u we mba i kua mba pupu. Sha ci u colors mba Tiv ka black and white ga. Ka ii man pupu ga. Okay, ka u er doo, se sugh. Ka sha mi. Ka ana a lu next? Tefa, a Maxwell ga. Tefa, we kpa u ngu a kwagh. U bu. Oh, okay, u ka we shade ngira ka round neck yô we u da er we lu a color yô ze. A we doo. Na we ka u i tseere. U we mba i lu hwa. Okay, ka sha mi. Ka nan nan er di kposo, sha ci u kwagh colors mba Tiv ne se fa ve tsembelee ve ase. Ka nan er mba pupu. Ka Umbu, Umbu, ka sha mi. Okay. Tefa, se sugh. Umbu, se sugh. Bu die sha, bu die sha. U er doo. Ka sha mi. Okay. Ehen. U ka we er ngula ka u ii yô. We u da er u a lu a color la u pupu ga. Man shi u da va a mi uhar enga. Sha ci u 2 plus 2 is 1 enga. Ka sha mi. Ka sha mi, sugh. Ka ana a lu next? Fatyô ngu hana? Or nan ngohol camera la, Fatyô ngu a, m soo va ve. M soo. Sinok se, Fatyô. Fatyô u ne na mo, m soo u ne na the next one. Fatyô ka a soo lu dramatic. Aka 2 plus 2 is what? Okay, m soo. O, u vande nana? Okay, da ngohol. M soo va. U ka we Fatyô, Fatyô soo dieri i cirin kpa. Una ka mba soo u cirin ne i la. Nahan we yô, kwagh la wanger we tsembelee ga. Ahan. U we mba pupu sha ci u black and white ga. So, okay, ka ana m nan shi? Baden u va hen ne. Tiv Television ka ana lu a va ga? Shena, Shena va fele, Shena va. Aundu u môm môm ki nyiaga, Tiv Television ka i team. Sha ci u without one of us yô, ka i taver se, se nenge ga. Saa se lu nongo cica cii cii. Okay, Shena yô lu kaan we ne, Your Royal Majesty, shighe gen ka we tema nahan i gba pe u sue kwagh ken jime. Nahan u sue ken jime a lu we tseegh ga, Her Royal Majesty kpa una sue kwagh ken jime. U sue akaa ne ken jime yô, a umbur we Tiv Television wou ne. So, se er pillows mba ne, ne tema yô, ne sue. Nahan, eye, mba uhar, mba kposo kposo, kpa eye ka uhar tseegh ga enga. Shena, bem a we u seer ya. U er mba unyiin ga. Ehen. Sha ci u 2 plus 2 ka 1. Man 2 plus 2, kpa shi ka 1 her i di sakra ka 4 ga. So, Tiv Television wuese chairman wase kpishi, aluer chairman wase man deputy chairman wase ga yô, Tiv Television ma a lu ga. Sugh ne. Na Tiv Television yô kaa er, ka se se civir Tor Tiv, ve ior mbagenev kpa ve civir Tor Tiv ye. Ka se se civir ungô asev, ve ior mbagenev kpa ve civir ve ye. Nahan aluer se fa or nan ngu lahan ter wase man ngô wase yô, se se ôr kwagh sha mi? Aluer se ôr kwagh sha mi ga, se kpa se mba er ve nahan. Aôndo a ver tor, Aôndo a ver ngô wase, a lu gbem sha won. Patrick, ba hen kpa. Borom nan ikua. Birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the good Lord bless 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 you. Hooray! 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 Your Majesty. Tsombor u Vertex, se va sha nyom u 70. Se wuese Aôndo sha mlu u uma wou, mtemtor wou man tom u eren wou kpaa. Se sugh ngô wase sha ishuen i a ne u ken jime zan zan i va nyer hen shighe u hegen ne. Se kaa ser, we are proud to associate with you. Se wuese we sha akaa a ka u er sha ci ku Vertex, pepe, tetan man aikighe la. Se wuese we sha ieren tom you, i tar Tiv man Benue cii, man uumace sha won cii. Mve wase hen ka a sange se tsô ye. Mbayev makeranta mba Vertex ve fatyô u van nyian ga. Mbamaren mba Vertex ve fatyô u van nyian ga. Mba eren tom shin makeranta u Vertex ve fatyô u van cii ga kpa, se va tile sha ityough vev sha u nan we ishughun sha iyange i mar you ne. Se er msen nahan ser, Aôndo Una lumun yô, a seer anyom ne, a ngee ken mkpeyol man ken hanma gbenda cii, sha ci ku u za hemen u hemen se, man u tesen se gbenda u mimi u u lu van tesen se la yô. Se sugh ngô wase kpaa, sha er a lu suen se, man a lu tesen se gbenda u mimi kpaa yô. Se sugh ne, i doo a doo. Thank you very much. Se mba a wan kwagh hen cuku. Unveil it. Unveil it. Please, someone help him. Thank you very much. A vese ga kpa, ka sha u identifying with we. Tô, se sugh ne kpishi. Thank you very much. Mighty God, hallowed be the name. Faithful God, you are worthy to receive praise. For you alone, you're the air that I Priscilla Kosie. the song that I Verse three. You're the lover of my soul. With you, there is no impossibility. With you, I can move the mountain. Whatever you say, we surely come to pass. At the mention of your name, every knee must bow. Unchangeable, reliable. Only you can do what no man can do. Wan Priscilla. U va va a mi je ga. Priscilla gbe sula ga. Se sugh u kiki. Mbayev mba tor mba shin Agedam. Ve ker ve kpa ve va. U ka nan die, ci die je i nôngon pe gbana gba ngwa. A mi, ne inja kporom nen hen. Shon, Yesu hii hii. Se mba zan u sughun Aôndo u gbe sha man tar la. Wen shon u lu tor u uma man tor u bem, a ver tor wase sha ikônough ki Tiv cii ne. Aôndo a ver Begha u Tiv. Aôndo a seer we anyom man ayange a hemba a u lu a mi ne. Man sha mnenge wase, se soo yô, Aôndo ma a ver u sha ma se nenge u ki kese. Vea cian kwase wou ngô u Tiv, a haa iveren sha a vese. Se mba mbayev ou, se mba ken ijime you hen cii, ka se se lu hen Agedam hen ve we ye, man se ve lu, we u tsaha won gbem, tor eren se akaa la dedoo. Se mba kwagh ugen ôron ga, ka ishughun se na Heber Atie, Aôndo a seer tor. Yes, sir. Ka mba ior mba shin Agedam. I se ne ma ape a ker ior mba shin Agedam. Ka ve ngôôr wan or u gbe ken inya ga. Se a Orkuca la er kua shi Orkuca va hen kpa una ca kua shi New Jerusalem man se Kusu. Wetin I do when you love me so? Orkuca ngu hana? Aluer u ngu a kwagh u nan yô, ka ian je ne u fatyô u va na eren presentation wou. U kera lam a lam keng ga kpa u er, man se Kusu. Se Orkuca kporom ken fere fere nôngo. Ah, I appreciate. Know wetin I do. Hallelujah. It was there. Ka va Takuca, Takuca. M ngu sughun Terem. M ngu sughun ngôm, se ngôô ga. Yehova Tor Tor, u hemba, mo i dem me civir we, sha ci u we doo we mo zan zan ku. Yehova Tor Tor, u fa kwagh u lu karen mo, mo lu lun a anyi ga kpa u nam asongo, ka u na en kwagh. Mba ve fe ga ve pine, ka han a zua mi jimi, iwua i ican i kpa shi, Ter u nan ku mba ve fe ga mba pine, a zua mi han a jimi, mfe u fan iti Yesu ka zegekwagh, wane u maren a ma, Kpa i lu a we ga yô, man zua mi mayange ga o. Kwaghyan u koso iyol yam, mba mgbegha cii, Yahweh u ngu kuran mo cii je o. Baba Yehova Tortero, tesen ember cii wou. Hallelujah. Yom wo. Myom wou we i ma tar, aluer ka Yesu ga yô, u ma nan lu kwagh u san je. Mba li myom wou we i ma tar, aluer ka Yesu ga yô, u ma nan lu ityô, man myom wou we i ma tar. Aluer ka Yesu ga yô, iyange i undu ure mara, a mara a hingen. Mba li myom wou we i ma tar. Aluer ka Yesu ga yô, lu ityô, man myom wou we i ma tar. Aluer ka Yesu ga yô, Tiv cii ma ve lu kwagh u san je. Mba li myom wou we i ma tar. Aluer ka Yesu ga yô, u ma nan lu ityô, man myom wou we i ma tar. Aluer ka Yesu ga yô, Titus ma nan lu kwagh u san je. Mba li myom wou we i ma tar. Aluer ka Yesu ga yô, u ma nan lu ityô, man myom wou we i ma tar. Aluer ka Yesu ga yô, Tiv cii ma ve lu kwagh u san je. We i ma tar. Aluer ka Yesu ga yô, u ma nan lu ityô, man myom wou we i ma tar. Aluer ka Yesu ga, Tiv cii ma ve lu kwagh u san je. Ka Yesu ga, u ma nan lu ityô, ma kwagh gba sha mo ve. Ka nan a ngo, ka nan a ngo, lo, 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 ngo, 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 mo kpa iyange yam zulu mo, wa e gba za mo, ka nan a ngo, ka nan a ngo, lo, e gba za mo, ngo, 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 mo kpa iyange. Akwa gba sha mo, ana nango, ka nango, jimi, me olo ngo, ngo ga o, mo kpa yangi yam zulumu, wa e gba za mo, ana nango, ka nango, jimi, me olo ngo, ngo ga o, Mo ka iyange ya, man miyongo we i mata, aluer ka Yesu ga yô, tiv cii ma ve lu kwagh u san je. Ka iyange i mata, yam, Titus man a lu kwagh u san je. Alim yô, we ye wa ta, aluer ka Yesu ga yô. Man mnyôr wou we ye a ta, aluer ka Yesu ga yô, tim cii ma ve lu kwagh u san je. Ehe. Aluer ka Yesu ga yô, o man a lu ga. Ili mo yo, te lu fa u kende na o ya, Aôndo wam o, te lu u Salem a civir we sha won o. Tyo yo i ta ene, kwa wo pe mo yo, te lu fa u kende na o ya, Aôndo wam o. Ma baba yo la, tom ya we ta ni, kwa wo ti mo yo, te lu fa u kende na o da, Aôndo wam o, te lu Salem a civir sha won o. Tsô ya i ta ene, kwa wo pere mo yo, te lu va o kende na o ya, Aôndo wam o. Genge cha, genge ga, ayo. Emva una wa mahenge ga. Ehe. Te ka sha we mkenge ye. Tere mo ye mo ye. Tere me o kende msha. Tere se a. Amen. Ashe ka hen we se Aôndo Ter me zamber we. O Telima. Baba Yesu ngula. Mama te Yesu a. O Telima. Man u gbe keke u tsôron a, Aôndo u mimi u hemba cii, se mba nengen ne agee la u, u môm môm kuma shin taregh ga o, sha mimi a Ter u hemba cii, se kure inya ze zoto, se mba nengen ne agee la o. Te ka me umbur kwagh, i doo wa mo yo, Teresa mo yo, za, za. Kwagh gande a me kenge, Yesu Ter, man u gbe keke u tsôron a, Aôndo u mimi u hemba cii, se mba nengen ne agee la o, u môm môm kuma shin taregh ga o, sha mimi a Ter u hemba Kwagh gande a me yô, kenge, Yesu. Ma mo m tsuwa Aôndo u me ci Tindi sha won u gba akaa je sha ishima you, m na u yange mo, ma ecele ma iwuese, pe a u Yuda u hemba je, ka we tsô ne u lu ye, Aôndo. Orgen ngu ga, ka we Ter Aôndo. Ma mo m tsuwa Aôndo, u me civir a ka Ter u sha o. Hallelujah. Aôndo orgen ngu ga, sa we Ter Aôndo, mo me civir sha won a. Gba ka je sha ishima you. Owe, m na u yange mo, ma ecele ma iwuese, pe a u Yuda u hemba je, ka we tsô ne u lu ye, Aôndo. Orgen ngu ga, sa we Ter Aôndo, ma ve kivi ye. Ne mo m tsuwa Aôndo, u me civir a ka Ter u sha o. Hallelujah. Aôndo orgen ngu ga, sa we Ter Aôndo, mo me civir sha won a. Hey, sha ishima you, m na u yange mo, ma ecele ma iwuese, pe a u Yuda u hemba je, ka we tsô ne u lu ye. Aôndo orgen ngu ga, sa we Ter Aôndo, Mama TV, eh. Manu edo ba wu, eh. Aôndo Ter o. Manu edo ba wu, eh. Manu edo ba wu, eh. Aôndo Ter o, edo ba wu, eh. Ma wu, eh, hama ya ga ka mande ya. Uwe do ba uwe, ama ya ne ka mande ya. Uwe do ba uwe. Aôndo Ter o, uwe do ba uwe. Ka me gba uwe ze, to uma ya, ezan mo yo. Ah, Baba tuma nya, Baba tuma nya, Baba tuma nya. Ter o. Emi ye o, ka Aôndo a ker Daniel, man a lu emi ye. Daniel u nyoior u hemba to, Aôndo Yehova gema kôr ngu emi ne, man i lu a ka u, u ma tye ken tai ne, man a lu emi a. Nyi se ye mana, ba ve ta ne, man u gbe yo, man u tiri yo lo. Baba yo ai, kwa na la ga ve. Se ma u ve se ono, u a ge lo. A ono te ka do em ge em. Ke va da na yo ve ma. Si de ka do gbenda, si zegemnger, ior ve ka shi mi sembere, te we ishima ior shi, ishima na gba yô la, se mba te lo, te lu gen ngu ga. Kristu u Aôndo kpishi. I kaa er a gbo been inya, aluer wea fa ma ga yô, tôô, wea lu wan u tor kpôô kpôô je, yem na hen ase ma sha ci u been un. Se sugh Aôndo kpishi er a wase se, iniongo ne i va nyôron hen shighe ne yô, se mba sughun ne sha ishima wanyem. Hen shighe ne, me lu yilan Chaplain u Tor Tiv Palace, the Reverend Nehemiah, una va sugh ne, man se kure sha msen, ior vea yem vea da mem. Chaplain Reverend Nehemiah, mba u Ugô. Tô m sugh Aôndo gbe sha man tar la. M soo u tôôn ian ne on behalf of CPC sughun hanma or u nan ye ican, nan ve iniongo ne. M sugh mba ve er tom sha u tesen se a ve vough vough. MC ase mba ne, m na ne ishughun kpishi. Ne er kwagh la doo. Shi m ngu wuese hanma or u nan coordinate iyol i nan hen tsembelee, i va je i nôngo num ga, i er ayôôso ga. Aluer ior ve plan iniongo i va er i kôkô nan man i er ayôôso ga yô, iniongo la i doo. Nahan m wuese Aôndo kpishi. M sugh Ter wase Tor Tiv kua ngô wase u iniongo ne ior ngee man a na kwaghyan tsatsa. Nahan m na ve ishughun sha kwagh la. M sugh ne mba ne zende sha ne er tom, mbagen ve yôô shin kitchen, mbagen kura mkônom, mbagen zende sha u eren akaa kpishi. Hanma u nan ye ican sha kwagh ne cii, se na nan ishughun. Se sugh pastors mba ve tile a vese zan zan er iniongo ne i kar kuren. Ne hide ne yem kpa za nen doo doo, Aôndo kpa una kura ne, u môm kpa nana vihi iyol sha gbenda ga. Ne yem ken bem. Nahan CPC kaa er mo m sugh ne, ka Central Planning Committee je la. Nahan m na ne ishughun on behalf of Central Planning Committee. Se sugh ne kpishi. Shi se sugh Tiv Television, the media people and our technical boys, mba ve ne ve iliam ne lu duen se zingala, kpa se na ne ishughun kpishi sha tom u ne eren tsembelee. Hanma u nan er tom sha kwagh ne cii, se wuese nan tom kpishi. M hen mer ka a er kwagh a bee, i tema i nenge sha mi shi. I shi i hen i seer. Er se er iniongo ne se bee nahan, shi se hen makeranta se seer. Shi ugen a bee de ugen, a doo anjir man akaa a shi la, a kera shi ga. Sha ci u se hen nahan, se sôr, ma kwagh cii una lu vough. M soo mer se tôô ian ne, se na Aôndo ishughun i vesen, hanma wen u nan lu heen nan sugh Aôndo. Nenge, shin se ve hen pepe nahan, aluer Aôndo na ura yô, iniongo ne ma i er ga. Man Aôndo kôr ura gbang gbang gbang, man se er iniongo ne se kure. Kpa se er iniongo ne se bee yô, ne mba uya enev ve lu ikyua ikyua yô, ne yem fele ga yô, ura va kohol ne. Sha ci u Aôndo soo u nan ura. Ura u va ken, i bee iniongo ne nahan ura u va ken. Nahan se na un ishughun sha er a ne se ian. A lu ura, ura er iniongo ne i za iyol ga yô, se na un ishughun sha kwagh la kpishi. Se sugh grandchildren mba Tor Tiv kpaa, se na ve ian, se sugh ve. Sha ci u ve, ka ve ve iniongo ne ga, ma i tser ga. Sugh ne, se sugh mbayev mba tor mba ken Agedam mba ve lu hen ikyua ikyua, ve fe tor ve ngu eren iniongo, ve ve la, se na ve ishughun, ka ve je ve lu a tor ne sha ikyev ye. Nahan Agedam cii se na ve ishughun. Sugh ne kpishi. Sorry. Se sugh chaplain u Tor Tiv Palace, Reverend Nehemiah Hembaor, sha ishughun i a ne sha ci u CPC la. Chairman wase, Orvesen Shinyi, secretary u Tiv Traditional Council, a yem meeting ugen, ka kwagh la Nehemiah a lam sha ci na ye. Ken mkur ne yô, se cii se tile nen sha, se tile nen sha, man se kure nen sha msen. Reverend Japhet Yameka. Tônon. Se soo u eren msen sha u kuren iniongo ne hegen. Mateu ityough ki sha 3 ivur sha 16 kaa a vese er, usha maa u bugh. Msen u m soo u eren ase m na jighjigh se, er Ter wase, Begha u Tiv, a va nyôr anyom 70. Nahan usha u Tiv u bugh, akaa a Aôndo a ver sha tar Tiv a dedoo la a sen. A sen ken ayouadua, a sen sha mbapati, mtaver u hitir ne bee. Man se shi se na jizen taver ne bee nyian ken iti i Yesu Kristu. Ter u a kume sha, se er msen man se va a mkur u iniongo ne sha ishigh you hegen. Ter, se mba sônon ser er Ter wase a va ember a vese imôngo, hii iyange i nyian ne nahan, hanma ya u Tiv yô, iember i lu her ken iti i Yesu Kristu. Se yange iwuhe hen tar Tiv, se yange num hen tar Tiv, se yange mgbekera hen tar Tiv. Se mba sônon ser hii nyian yemen ken hemen, ura u nôô hen tar Tiv ken iti i Yesu Kristu. Pe ya i taver la i ndôhôr. Ken nongo u Kristu kpa i ndôhôr. Ken pati kera kpa i ndôhôr. Ator kpa i ndôhôr ve iyol ken iti i Yesu Kristu. Se lu msen ser Ter Aôndo, hanmô u nan ve heen man a hide yem, hii iyange i nyian yô, er ura u nôô hen ya u nan, ura u nôô sha umô u nan. Se lu msen sha Ter wase, ser wen iwande tsa gbem, una sôr tar Tiv zan zan awashima wou sha tar Tiv una kure sha mi vough. Un u a gbe sha man tar a na ne iveren, mdugh wen man mnyôr wen i lu iveren tseegh, man hanma kwagh u ne bende ave a za i doo. Hii nyian gbem man mayange a kera bee ga. Se sôn ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Mbakristu ve yôô Amen la i taver. Ka sha mi, ityô yam, ne kegh ato. Tiv Television ve tôndo ityungu ne hegen kuma u ungwan a kuca ve. Mba alu mba ve lu a akaa a yôôn man ve soo er tar cii u ungwa shi u fa yô, ian ngi sha Tiv Television hegen gbanger gbanger. Akaa a yôôn a ne, mba ivese, mba mkohol, makeranta u nyôron man u been, ave a ne a kasua, twer sôron man hanma kwagh u yôôn cii yô, Tiv Television ve bugh ian i ngohol hegen gbanger gbanger u eren tom a mi sha mkpeyol wen. Man u nan kwagh u yôôn yô, ne fatyô u zuan a Tiv Television sha ngee ne nahan: 08076092121. Shin ne zua a Tiv Television sha ahumbe, ne zua a vese sha Facebook, sha TikTok, sha Instagram man YouTube. Lu nen doo doo, saa shighe ugen.